Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Ko e fenoga fakamua he takitaki a Niu Silani ko Bill English ne hoko mai ai ki Niue, ha ko e fenoga ke he falu tau atu motu he Pasifika. Taha e fale ne kua vela ai ke he maaga ko Namukulu ke he afiafi neafi. Lavelave faahi gahua leoleo ha ko e falu tau kumikumiaga ke he tau lekua, ne kua ha i ai e tau mahani matahavala he falu a tau tagata. Ko e aho i neafi ne kua hoko mai e takitaki a Niu Silani ko Bill English ki Niue, mo e mailoga foou a ia ke he kotofa nei, iloa foki ko e haana iki pule, ne leveki atu ai ke he tau gahua i fafo i Niu Silani ko Gerry Brownlee, foou foki a ia ke he kotofa nei. Ko e taha iki pule foou foki ne kua lagomatai atu ai ke he tau fekau mo e tau tagata he atu Pasifika ko Alfred Ngaro, kua fakalataha mai ke he fenoga nei. Fakafeleveia ai he matua Palemia e fenoga, mo e ha ha i ai foki e fakaholoaga ne kua taute ke he malē vakalele. Kua hoko atu e matakau takalo ke fakafeleveia mo e fakatali atu ke he fenoga, ko e tau fekau pehē nei ha i ai ke lata mo e tau takitaki he tau kautū, po ke tau tagata mahuiga ne hohoko mai ai ke he motu. Kua mau amanaki ai foki e matakau leoleo he motu, kua tutū a lautolu ka e o atu viko e tau lilifu mo e kitekite atu ki ai, matutaki atu mo e fakafeleveia mo lautolu e tau lilifu mai he Fono Ekepule. Ko e tau fakafiafia ke he malē vakalele ne kua ha i ai e tau kupu fakafeleveia. Ke ha i ai e tau fakamatalaaga kūkū mai he takitaki Niu Silani ko Bill English, pihia foki mo e matua Palemia he motu ko Sir Toke Talagi. Ko e fenoga nei, molea e toko 60 e tagata ne kua hohoko mai, ka e tokoua ni e Niue. Ke he magaaho ne kua oti ai e fakaholoaga ia, nonofo hifo ai e tau takitaki ha Niue mo Niu Silani, ke fakatutala ke he fakafetuiaga ha Niue mo Niu Silani. Ka e o atu e tau hukui he tau matakau politika, o atu a lautolu ke fono ai ke he poko fono he fale gahua he fakatufono i Fonuakula. Ko lautolu e tau tagata pisinisi ne o mai fakalataha mo e fenoga, kua maeke a lautolu ke o atu mo e kitekite atu ai ke he falu matakavi, tuga ia e pisinisi ko e Niue Fresh, o atu ke he fale fono, ke he uafo, loto taone i Alofi, to o atu ai ke okioki mai. Fakatali atu ai ke he lautolu foki, ke hohoko atu ai ke he fale tali fenoga ko e Scenic Matavai, ne kua tauteute ai foki he matakau he tau pisinisi ko e Niue Chamber of Commerce, e taha fakatātā ke lata mo lautolu ne manako ke fakakitekite ai e tau koloa mo e ha lautolu a tau pisinisi. Ko e taha kakano lahi foki ne kua hoko mai ai e takitaki a Niu Silani ke hafagi ai e poko fono foou ne kua talaga ai i Matavai. Ha kua lahi foki e lagomatai he Fakatufono Niu Silani ke he fekau nei. Tuku atu e lilifu ke he lautolu tokoua, ko e tau takitaki ha Niue mo Niu Silani, ke hafagi mo e o atu ai ke kitekite fakamua. Maeke ai he Palemia ke fai fakakiteaga foki ke he tuaga he Fakatufono, ko e tau puhala moua tupe, mo e tau gahua lalahi ne kua foli atu ai ki ai, ke moua ai e monuina ma e kautū. Hafagi foki e poko nei ke lata mo e taha kaiaga fiafia, ke lata mo lautolu ne kua uiina ai, ke matutaki atu ke he falu a tau fakaholoaga he aho. Kua o atu ai foki a lautolu ke he matafaga i Avatele ha kua maeke ai ke fakafeleveia ai he maaga, mo e fakakite manatu ke he mahuiga he matakavi nei, mo e tau vaka foki ne kua talaga ai, maeke ke fakakite e puhala ke fakaaoga e vaka, mo e futi ika, ti ko e vaka ko e taha ni a taoga mahuiga he motu. Ko e fakaholoaga ke ua aki, kua hoko atu ai ke he fonua ne tata atu ke he malē vakalele, ke kitia e matakavi ne toka ai e tau lapahio tāvili malolō mai he lā. Ko e taha lakaaga ki mua ke tukutuku hifo e tau tupe fakamole, ke he tau lolo oela ka e kumi e tau puhala foou. Kua mitaki ma e takatakai motu, po ke tau levekiaga mai he tau hikihikiaga matagi. Ne fakailoa ai foki e Bill English e amanakiaga ha Niu Silani ke foaki ai 5 e miliona tālā, ke lagomatai e tau manako ha Niue ke fakaaoga e malolō mai he laā. Hohoko atu ai ke he faahi he fenoga evaeva, mo e fanogonogo atu mo e kitekite ke he taha kifaga hagaao ia ke he tau laliaga ke ati hake e faahi fenoga evaeva he motu, mo e ta mai e tau tagata he motu. Tokologa lahi a lautolu ne kua hohoko atu ke iloa ko e heigoa e tau manako, po ke tau amanakiaga ha Niue. Ne fakailoa ai foki e amanakiaga ha Niu Silani ke foaki ai 5 e miliona tālā ke lata mo Niue, ke tuku atu ai ke he tau puhala ke lata mo e tau fakaholoaga uta fano he tau fekau, ke mafiti ai foki e initanete, ko e fakaholoaga ia ko e Manatua Submarine Cable, ke he vahāloto ha Samoa mo Tahiti. Fakakatoatoa e fenoga mo e o atu ai ke he malē vakalele ke he matahola 5, tuku fenoga a lautolu ke o atu ai ki Toga, ka e fiafia mo e mafola e fenoga fakapā he takitaki ko Bill English ki Niue. Taha e fale ke he maaga ko Namukulu kua vela ai ke he aho neafi mo e kua ofo ai e tau tagata. Ko e kaina nei ne nofo ai e ekepule he maaga ko Jack Willie Lipitoa mo e haana tokoua. Nākai fai tagata ke he loto kaina ke he magaaho ne kua vela ai, ka e fai matakainaga ne kua nofo atu ke he tau kalakala kaina, ne tata atu mo e kitia kua vela ati fakailoa atu ai ke he faahi tamate afi. Ne hohoko atu ai e tau matakau tamate afi, ka kua tō lahi e mafiti, mo e kua vela oti e tau koloa ne ha ki loto he fale, mo e fale foki. Tokologa e tau tagata ne hohoko atu ke lali ke lagomatai, ka kua pihia ni e fakaotiaga kua vela e fale nei. Nākai mahino ke he magaaho nei ko e heigoa e mena ne kua tupu, po ke tau kakano ne kua vela, ka e hane fai kumikumi ki ai e faahi gahua tamate afi. Ko e ua e faahi tapu hanei he gahua e faahi gahua leoleo, ha ko e lavelave, ha ko e tau mahani matahavala he falu tau tagata. Kua fai kumikumiaga e faahi gahua, ke iloa ko e heigoa e tau fakatokaaga, po ke tau hokotaki ki a lautolu nei. Tupetupe falu tagata ha kua logona ai foki, ko e falu tau lekua ne kua tutupu, lauia e tau fanau, mo e tau fanau fuata, ne kua kumi puhala ke iloa e tau kakano ati kua pihia e tau fifiliaga he falu. Hohoko atu mo e fakatutala ki a ia e takitaki leoleo, ke iloa ko e heigoa e tau gahua mo e tau puhala ne kua lali ke lagomatai atu ke he tau fekau pehē nei, ha kua lahi foki e fakahanoa. Ko e okioki faahi tapu kua mole, loga e tau mena tutupu ne fai kumikumi e faahi gahua ki ai, mo e manako e faahi gahua ke maopoopo e tau gahua, ke iloa tonu e tau mena ne kua tupu. Kua fai tagata foki ne kua moumou ai taha poko aoga ke he aoga tokoluga, tuaha kua o mai he oti tau koli ke he pō Faiumu, mo e tupu e mena nei ke he pogipogi Aho Tapu. Ha ha i ai foki e kumikumiaga ne kua taute ai he faahi fakaako, mo e aoga ne kua taute ai kua nofo ai e tama nei i kaina, ato oti e tau kumikumiaga mo e tau fakatutalaaga foki ne kua fakahoko ai mo e tau mamatua, ke iloa ko e heigoa e fakaotiaga he faahi tapu ka hau. Ko e manako e faahi gahua leoleo ke fai onoonoaga ke he tau puhala ne kua maeke ai ke hataki atu ai ke he tau fuata, po ke tau fakaholoaga ke lagomatai ke lali ke kalo kehe mai he tau mahani matahavala. Ko e amanakiaga kaeke ke moua e kau fakalataha, to maeke ke lagomatai e tau moui atihake he tau fuata, mo e puipui mo e leveki e mafola ke he motu. Fakaoti mena hinei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Amanaki ni ke monuina e okioki faahi tapu ne hagaao atu ki ai, mo e foki amanaki ai ke fakahoko e pō tufatufa palepale ke lata mo e tau pisinisi, ke he aho Faiumu ne hagaao atu ki ai, ki Matavai. Ke nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.